স্বৰ্গত থকা অতি পবিত্ৰ পিতৃ, তোমাৰ একজাত পুত্ৰ, আমাৰ উদ্ধাৰকৰ্তা, প্ৰভু যীশুৰ নামেৰে তোমাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Nempoi, orang le Jowan mana chokpu, kem athamanat lekia Wancho area IEF conference, Zangpua to la dahai kia. Zangpua ma kemang yawai, ye hilit pua ma, bi tarik ma le kem phan le mantham, kem hubidha, kem phan mai kata hu lo le tampong, ngai ngai Zangpua thau chi mala, ngai ngai Zangpua phai chi mala la hai kia. Ya, bibi aruma la le taile. Awang ole, kem ese le tai kya, aja program salai le tai kya chairperson. Iya no le, iya Deopani meme tham, jawan meme tham, ma thong tham mandai le tai kya, junior pa, pastor, ana, aja rang, yong khama la ko le mai he si le, tale tale ku mong thang le, keman kai ki, yong khama la ko mai si la dua le ngopong ma. Ta khama dan la no jemai, ta khama dan la no ophan jemai, kau syuk ma, pastor nak de convert phai, ai, upai mente janga, kem Deopani ma bai la ha. Anda le sponsor chu kem nausa sumpha, ta ja person aka de kening le, chi e sponsor koi le thai le, le jaga pha hai le thai ka phai tam le, pastor de tong ma kang ya. Kem church bibi asong kan pakma, jaga akan pakma tele tele le bot otam phai mong mai pu kem nok kem la. Pang nu wei kan chu mong lo le la ai jau le la ha. Khanak nu jawan nang jok mi tata phong ta ko ning ko cha la ai le pang nu wei mong chu ka phai pong la ka kan pakma. Lam to ri le, min jong pha pu lam pon dau le ka pu le me jua le ka kan pakma le. Ani le kama, awang ole kem sinaki koi thoma, Sibsagar kem Assam Association, Baptist Association kitoka area pastor hai le te kya, আমাৰ Reverend Marandi, মোৰ বন্ধু, এতিয়া আমাৰ আগত scripture reading কৰা হৈছে। তেখেত মানে আমাৰ শিৱসাগৰ Baptist Association under-তে 25টা মণ্ডলী ওপৰত area pastor হিচাপে এতিয়ালৈকে কৰি আছে। আৰু তেওঁৰ under-তে আৰু আমাৰ Upper Assam পৰা 10জন IEF members এতিয়ালৈকে আছে। সেইকাৰণে আপুনি আমাৰ মাজত আহি scripture reading কৰিব পৰাৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ আৰু আপুনি অহাৰ কাৰণে আমি স্বাগতম জনাইছোঁ। Ephai ma, keme bibi, ani kem khama jawan tahi ka hong, sela pai le tai kya, kem Wancho khama leaders, kem Wancho nue mankai, nok thom le, wan le ngok ka, wa, male ke Christian leaders pu, ani kem khama IEF member ang achang dok le, speaker ang hai le tai le, ani kem khama ajong le che ho ko le chu, chong man kai no ke, nyak le ngok ke, kem khama ja, jawan ka ka ang pai le tai le. Kem khama achong ma, achong nok thom, Reverend nok thom, chi executive secretary achang dak le retire khoi la ni, kem khama IEF member ang achang dak le ni. Iya program speaker ang achang le hai le tai le, ni ki hai kan pakma, le tele le mong mai pu, Honman sir kem, yes, ya ni, maja tang chong khau to kya program to kya ko le, ari le na le le nganat, ya ka ang tai ko le nganat to service lap le ko, apa ye le ya ka tai le, le nganat ki to kam kori ai le la, okhi ani lap la hai kan pakma, okhi tele tele pon jao le kam kori le kap pu. Aya no le, kem khama pastors bu, mondoli solai le ngok ka, handi hande ngok ka pastor bu, taile kue chingcha le na, ৰজা। আমাৰ বাকী ৰজাবিলাক একদম মানে ধূমপান কৰি মানে একদম কিবা হৈ আছে। তাৰ মাজত তেখেত দুজন গৈ পেলাই বাৰ্মা boundary-লৈকে গৈ পেলাই, ৰজা এটা ঈশ্বৰ জনা ৰজা যদি হয়, তেতিয়াহ'লে বাকী প্ৰজাবিলাক নিশ্চয় ভাল হ'ব, তেনেকুৱা life testimony দি এতিয়া ঘূৰি আছে। আমাৰ মাজত দুজন আহি পোৱাৰ কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে, স্বাগতম জনাইছোঁ। Uti hai kan pakma tele tele mongmai le. Ada le, baki IEF members tu ku hai le te pa ami chairperson pa ajong do chat le, lam to menajong mo, ada le lam hai kan pakma rai mongmai pu, ngani kap la hai ngatai le, কালি লগে, এতিয়াও আহি আছে, ৰাস্তাত আছে, কিছুমান কালিও আহিবলৈ আছে, এতিয়া আজি গোটেইখিনি কথা মই কৈ নেপেলাম, কালি ক'বৰ কাৰণে বাকী থৈ দিম। এতিয়া আজি যিমানজন আহিছে ni kap do bisa hai poi. Ayam tale tale mongmai tai ko o le, pongla kapu. Upper Assam পৰা, Marandi sir পৰা লৈ পেলাই কেইজন আহিছে Upper Assam পৰা? আচ্ছা, okay। Upper Assam-তে 10জন নিচিনা আছে, তো কালিহে আহিব। Upper Assam বিলাক কালি special number বি আছে। সেইটো পুৱাকে কালি আহি পাব আৰু কালি দেখুৱাই দিম আপোনাক। আজি আমাৰ মাজত আকৌ নতুন member হ'বৰ কাৰণে কিমানজন আহিছে? Kiman jo to kya? Kuchu ran member ang achang ka han pak ma, hai pu lo bisa tai pu koma, mating ka de ta ma jong hai. আমাৰ IEF মেম্বাৰ কিমান আছে, কোন কোন আহিছে, আহি পোৱা নাই, এইবিলাক মই হিচাপটো দিবলৈ মন আছিলে, কিন্তু কালিহে কিছুমান আহিব। সেইকাৰণে pangnu hai ka pemati. Na, we ngani, opi, কোনটো গাঁৱত কিমান IEF মেম্বাৰ্ছ আছে, কালি আপোনাবিলাকক মানে পঢ়ি শুনাই দিম। Dele bisa apela koi panu to. Jowan Yesu Krista man ma welcome kuri po. Le ya de pani si makhange, meme tham makhange, ya manchu IEF tham makhange, ibi IEF member, speaker se run do le, wangham bu run do la hai ke pangmu Jowan man ma pong la ko o le, ya ta welcome kuri ke speech ka ta. Kem khama hi ke sa bu lan lan le men, ni ke sa ene le, hi ke bu lan lan ngo ke yang hoya le te ko le Jowan sing kya Wancho wangham bu tai le. Ani le tai hu le chwa ku chi te chu. Ai ko le chu khama. Te le la ni Wancho nu wan ne ngo ka Wancho wangham Jowan sing ke, Jowan chu, Jowan sing ke wangham chu tai ko ngana le Wancho nu ngan kap kya. Ani kem khama ku cha le chu khi da request ku se le te le. Christian jang ko chu wangham kem respect kori ga. Ade le chung cha nu ya wangham, ju wangham pa bang lat ki tam jong ko mai se le, ku te le. Chung cha nu, nang ko tengok se ni. Acha. Yo. Oki, Ranjonu, ani IEF member ang jangan dok le. Mama wangham a ju sa ling le, tok tok nga le, ngot ngotan aku lo kia. Chu ya Burma boundary pong kap le, wangham kem chu Jowan sing ang kamot le. Wangham me Jowan sing ko le ti. Tingnu nok sa mai se changa lo kia, oki live testimony aka le te le han. তেখেত দুজন ৰজা হয়, তথাপি বি একদম ঈশ্বৰ জানা ৰজা। আমাৰ বাকী ৰজাবিলাক একদম মানে ধূমপান কৰি মানে একদম কিবা হৈ আছে। তাৰ মাজত তেখেত দুজন গৈ পেলাই, বৰ্মা বাউণ্ডেৰীলৈকে গৈ পেলাই, ৰজা এটা ঈশ্বৰ জানা ৰজা যদি হয়, তেতিয়াহ'লে বাকী প্ৰজাবিলাক নিশ্চয় ভাল হ'ব। তেনেকুৱা লাইভ টেষ্টিমনি দি এতিয়া ঘূৰি আছে। আমাৰ মাজত দুজন আহি পোৱাৰ কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে, স্বাগতম জনাইছোঁ। Uti hai kan pak ma tele tele mongmai le. Ada le baki IEF members tu ku hai le te pa, ami chairperson pa ajong do, chat le lam to menajong mo, ade le lam hai kan pak ma rai mongmai pu, ngani kap la hai ngatai le. কালি লগে এতিয়াও আহি আছে, ৰাস্তাত আছে, কিছুমান কালিও আহিবলৈ আছে। এতিয়া আজি গোটেইখিনি কথা মই কৈ নেপেলাম, কালি ক'বৰ কাৰণে বাকী থৈ দিম। Ade la আজি যিমানজন আহিছে ani kap do bisa hai koi, tale tale mongmai tai ko o le, pongla kapu. আপাৰ আছাম পৰা মাৰাণ্ডি ছাৰক লৈ পিনে কেইজন আহিছে আপাৰ আছাম পৰা? আচ্ছা, অ'কে। আপাৰ আছামতে 10 জন নিচিনা আছে, সেইটো কালিহে আহিব। আপাৰ আছামবিলাক কালি স্পেচিয়েল নম্বৰ বি আছে। সেইটো পুৱাকে কালি আহি পাব আৰু কালি দেখুৱাই দিম, আপোনাক দেখাব। এনেকা আজি আমাৰ মাজত আকৌ নতুন মেম্বাৰ হ'বৰ কাৰণে কিমানজন আহিছে? Kiman jo to kya? Kuchu ran member ang achang ka han pak ma, hai pu lo bisa tai pu koma, mating ka te ta ma jong hai. One, two, three, four, five. Six. Thank you. Hom bibi cha leo ran member ang achang kan pak ma hai le, tai le tai le mongmai pu. Dele bisa apai la koi panu to. Jowan Yesu Krista man ma welcome kuri po. Le ya de pani ni makhange, meme tham makhange, ya manchu IEF tham makhange, ibi IEF member, speaker se run do le, wangham bu run do la hai ke pangmu Jowan man ma pong la ko po. O le ya ta welcome kuri ke speech ka ta. Anda le program ke me le mok le ha. Ajana ti ya chen ko le kem program hisap le chang le mo le kai le na. Ngana pa as it is. Ya program ba balatai poi, yining le lai, 10 baji makhang ai suru hoye. Ade le 9:30 e chowkidar e first bell hongai. Heya tho tabe kem apai le chang ang gamot. Ade le 8 baji e kem monu mo pa bue, amit akam hai 8 baji e sa nga pa e. Na, 8 baji e sa sa e, anda de sa sa la adha ghonta ba le rest kori kong ka pa ma, 9:30 e, mane first bell hongai, 10, exactly 10 ma, ime program shuru koi la pawai. Ade le thongnoi hom to la ni le tai ko le ki phat phat le ka ka lang lang yop lang ton da le, kem program bai achu ha o, wa chu ta se no. Le, ya ta tingang pha pu, ando le, nganak ka program morning service chu ajan le bai lai ke me. Kem de pani ang ka bu chu, nak khat khat le, aya no kai ke tai yang he ba. Kem bun nak mayang, pangwai apai hai le, ye request kori pu, ta chu, home ta apai len, apai hai len, chethai bale be chang tai le, chut lom le ngoi de le, wala nang abatang, chut ka mot ko yang subat ti, ya mana man tai, mong tuak, kintu set pangwai apai hai le, komti makang hai, ya request kori le tai le. Ngana morning service asu kandak le, ya kem yes, Herman Sir tu apai ai, si under ma, kem sharing hour lai. Service phan kya thoi le, ham ta phan le, chepa ham ta le, ma le, tang ta sak le, ko thom thom to lai le, ya le hai le, kem kama, kem we welcome ko ring phan ka man ma, ang lu house bibi, yawan man ma, kong la kap po, le, bibi ka le pha po, nem poi. Ani, gua kem asok sok ma, gua mong mai rong dan ka, anto le kem nyawan ma ko sat lam le mok asa ha le tu, gua lak ko ku. Ano lo le ku le. Mane gua man le la ka men jak gua mi ano lo le. Mane learning stage tai le. Wa. ধন্য যীশু শান্ত কোমল, মোৰ মাথোনা প্ৰভু, তোমাৰ চৰণত আহিছো। ধন্য যীশু শান্ত কোমল, মোৰ মাথোনা প্ৰভু, তোমাৰ চৰণত আহিছো। পাপ দুষ কৰা, পাপ দুষ কৰা, পাপৰ ভাৰ নিয়া প্ৰভু, শুচি পবিত্ৰ কৰা অন্তঃকৰণ। শিকোৱা তোমাৰ আজ্ঞাবোৰ, তুমিয়ে মোৰ ৰখীয়া হয়। শিকোৱা তোমাৰ আজ্ঞাবোৰ, তুমিয়ে মোৰ ৰখীয়া হয়। Ue kama mole, anpa katak pe namle, apai ta ni le, apai yo kele, chongwa mole, zulu me ta ni tepang ai, alo ko ka ko tepang ai. Ai ku le program de ke changa, kem de pa ni ma lo ko le. Ai kem ai pa ngo, de pa ni ngo le kita salam sing ko. Le ko to hom le mo te mai le le apai le. Ha tai le ka pha u. Kale kole ami ke le bai mo le pelu. Hedu pe to pa jiling hoi mo pelu tai ka zu mu ju mo hon pa. Kole aya ma kang ai zu mo pastor ho lan. Pama ru. Lang le paba nok khai le, ham nok pasa. Ye understanding hoi le tele. Ai pa chalu, homa mun chang ko. Ami chi student life te ko bai. Ai te ku ata ka hai pa ko le yo homa mun chang, mai ba chang ko. Yo ko le participate choi tu hai ka. Ya ken anak ka chiwan no le tam le bok to kai ko le mai la sun ka. Le kia kem to mane de ta phong mo le ta ka le tai le. Ada le ni ju ki mai lo to le bai. Aka lo ka le. Ndo le salam hai ko. Le ka da le salam singku. He bo ma, ku yo first time men ka de pa ni me ko yo thon ni ku dan chang le. Ko le de pa ni ma ngan pe sama. Adam to hari le men chong pha ku. Mai le moksa le, le de ko ma ngan to phe mo la ani input soi le bang le. Ting ko a kha chu. Yang ngan sa kha ma chu. Rai le apai le bang le. He man to ya. Ram sing man ta. Ram blessing. Ting so a kha to le chang pe yong le ta. Mo te le ya mo mo. Ke me ya da le to ko mo. Ani ko mo ma. E ko mo na yang kita thanks ka ku me cho. E kha ma ko mo so pha. Tia ni, teta ke munduli teta ngo asatu teta. Elele to bancho unit ai. Elele to tata onatang. Elele pa anu na ma ku pa ma. Exo membership hone te. Ebo mani te lagi mapa sab de ko omle. Nanga tem thinking kon to le, ajangan to le, nanga tem plan, ajangan to le. Nang ya sponsor koi po. Ya, ai bibi ko ma pha to ko tem man tai. Ko le kem hai Bible la ka ko ne le. Nang ya ni yang sam so ho lo koi, ko ju nang ben ta ho ko phai. Te pa ke me ho no pa na do no ko sa ka ta no le. Ani le kem ka ko phai. Pa nu ni sai so ja ko ju. Ba nang view nang tu te nang te ja ko ju. Tem plan jing to le, tem la jang to le. Ju pot, mental pong pot, kaya rang already, ani khorsa hoi de ba, ani nang sponsor koi de ba, sponsor koi de ba ya, rang kya bo le phang ka. Ya, utu tu, ada dapat peli bos mencang. Le, teta, ai lo, mong mai ko ka ya. Mereka ko le, hakap tu ba. Ini le ken, youth kam bu bu yo. Alam ke le, leader bu men. Education lam ma. Teli teli lam ma, first, jang bang ting lam la, ada ken hai ba, ka ngo ba ya, hosik tam ta chang ko na. Ada le, ku e member sa chang le, ku gaonbura pa chang le, ku leader pa chang le, ku qualified le, degree e mo pa chang le, ku le bachelor le chang ku le, te ta, mongam ke te le bi. Ami nang kem pu ke pa, ya, to mong le la tu to na ji wa ta ta te tam ta to le kem khai le mo wa. To ani nga tu le kem e, practically, anang le pang nu le mo kem e, ya, ele mo tho, mo ko ti ya, ko som ha ko ni mo ko ti bai ka. Leader bu chu. Ku leader chang ku le, am ngam nong le, sa se sa in se ling. Ele mo ko chang. Anto le education le mo te ku tu, changan ku chu. Ele rang thong thang ka, rang mo thong mo ka, tem important chang pu. यीशु तेरे नाम से ये जमीन, यीशु तेरे नाम से ये आसमां, यीशु तेरे नाम से ये जमीन, यीशु तेरे नाम से ये आसमां, तेरे ही प्यार से है आज हम, तेरे ही प्यार से सारा जहां, तेरे ही प्यार से है आज हम, तेरे ही प्यार से सारा जहां, यीशु तेरे नाम से ये जमीन, यीशु तेरे नाम से ये आसमां। तेरी प्रशंसा होवे सदा, तेरी महिमा, तेरी प्रशंसा होवे सदा। तेरे हर वादों को, तेरे हर कसमों को, तेरे हर वादों को, तेरे हर कसमों को करते हैं यीशु तुझको सलाम। तेरे हर वादों को, तेरे हर कसमों को करते हैं यीशु तुझको सलाम। यीशु तेरे नाम से ये जमीन, यीशु तेरे नाम से ये आसमां, तेरे ही प्यार से है आज हम, तेरे ही प्यार से सारा जहां, तेरे ही प्यार से है आज हम, तेरे ही प्यार से सारा जहां। नाम तेरा मेरी जुबां से कभी अलग न हो पाए। नाम तेरा मेरी जुबां से कभी अलग न हो पाए, तुझसे अलग न हो पाए। Bi nang tu nang sa pa kami. Ayep, banner, ang marang pa Yesu, nang lang bang ping thotha man dai ke. Oka do ngai le pua dang le bong kan pak ma, ya samu hi man, yan dai, bang ni ju le man chong pa no le, Yesu man yo ko ya pa nang mo. Amen. Etiya to IEF 7 conference program to khotom hoise. Service khotom hoi kene nijor nijor ghor te aru nijor nijor bosti te jabo. Kali morning kunuba jabo aru aji rati kunuba jabo. Etiya to departure time hoise. Thank you, Jesus.